Amerikamiut sakkutooqarfiani Pituffimmi kiffartuussinermi ingerlatsisussat tullii nunatsinneersuunissaat qulakkeerniarlugu isumaqatigiissuteqartoqarpoq. Kalaallit Nunaata USA-p Danmarkillu tamanna isumaqatigiissutigaat. Isumaqatigiissut Naalakkersuisut siulittaasuata tulluusimaarutigaa. Angusarissaarsimaqaagut, sulisut angusarissaarsimaqaat, atorfilittagut angusarissaarsimaqaat tassuunartaatigut. Ukioq manna coronap ajornartorsiutaanerata kingunerisaanik Kujataani timersoqatigiiffinnut kulturikkullu suliniutinut aningaasat tapiissutaasartut suli sinneqangaatsiartut pillugit aamma nutaarsiassiissaagut. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissummut isumaqatiginninniarnerit naammassisut Kalaallit Nunaat USA Danmarkilu ataatsimoorlutik ualimut nalunaaruteqarput. Pituffimmi kiffartuussinermi ingerlatsisussat tullii nunatsinneersuunissaat pingaarnertut qulakkeerniarlugu isumaqatigiissuteqarput. Isumaqatigiissut ualimut atsioqatigiissutigineqarpoq. Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut maanna atuuttoq Amerikamiut ingerlatseqatigiiffiannut isumaqatigiissutaasoq 2024-mi qaangiuttussaavoq. Tamatuma kingorna ingerlatseqatigiiffik nunatsinniittoq kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqarfigineqassasoq isumaqatigiissutaavoq. Ingerlatseqatigiiffiup pisortai nunatsinni najugaqartussaallutik. Nunatta Amerikamiut Pituffimmi sakkutooqarfimmiinnerat annerpaamik iluaqutigissagaa isumaqatigiissummi erseqqissaatigineqarpoq. Amerlanerusunik ilinniartoqarnissamut suliffeqartitsisinnaanermut periarfissanik nunattalu karsianut akileraarutitigut isertitassatigut iluaqutissat pillugit isumaqatigiissut imaqarpoq. Amerikamiut ingerlatseqatigiiffiat Vectrus Services 2014-imi Pituffimmi kiffartuussinermi isumaqatigiissuteqarfigineqalerpoq. Siornatigut danskit kalaallillu ingerlatseqatigiiffiata Greenland Contractorsip kiffartuussinermi isumaqatigiissut tigummivaa. Isumaqatigiissullu nunatta karsianut 200 million koruuninik iluanaaruteqarfiusarsimalluni. Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip aamma Amerikamiut Danmarkimut aallartitaat Carla Sandsip pisortatigoortumik ullumi atsioqatigiissutigaat. Angusallu Naalakkersuisut siulittaasuanit tulluusimaarutigineqarput. Angusarissaarsimaqaagut, sulisut angusarissaarsimaqaat, atorfilittagut angusarissaarsimaqaat tassuunartaatigut nersualaagassaapput. Allaat nalilersortinnikuuarput inatsisilerituumut, tassa taanna periarfissaq qaninnerpaaq, inatsisitigut periarfissaq qaninnerpaaq tassani Kalaallit Nunaanni maani suliffeqarfiit angerlarsimaffeqarnissaat allallu piumasaqaatit tassani qaninnerpaat tassa tigusimavagut. Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut nunatsinnut iluaqutaaleqqittussanngornera nunanut allanut Naalakkersuisup Steen Lyngep nuannaassutigaa. Tassa isumaqarpunga massakkut sinaakkutit nunatsinni pitsaasut pilersissimagigut. Tassalu akileraartarnikkut sutigut tamatigut, suliffeqarfiup akileraartarnerani sinneqartoornermigut, ingerlatsinermigut, kisianni sulisoqarnikkut nunatsinni akileraartarneq annertusassavarput, pissutigalugu piumasaqaatigigatsigu ullumikkumiingaanniit Kalaallit Nunaanni najugallit Pituffimmi sulisarnissaat annertusarneqassasoq. Taassuma saniatigut aamma ilinniartitaanikkut soorlu lærlingeqarneq, inersimasunik aamma ilinniartoqarneq aamma aqqutissiuupparput. Tassa qanorpiaq akileraartarnikkut iluaqutaassagami? Tassa isumaqarpunga soorlu suliffeqarfik nunatta avataani adresseqaraangat, tassa allaffeqaraangat. Akileraartarneq soorunami nunatsinniingaanniit avammut ilaatigut sinneqartoornikkut nunatsinni tussinnaagaluartut annaasaripput. Kisianni aamma sulisussarsiornikkut nunatsinni allaffeqaruni taavalu aamma aqutsisumigut najugaqartitsigunik, taava nunatsinni sulisussarsiornikkut taavalu ilaannikkut immaqa kiffartuussinernik pisinerminik atuinerunissaa aqqutissiuukkatsigu taamaasilluta akileraartarneq annertuneq nunatsinni tuttalissaaq. Aningaasat qanoq amerlatigisut isumaqatigiissut tunngavigalugu isertissallugit naatsorsuutigaasiuk? Tassa ullumikkut nunatsinni isertartut akileraarutitigut tassa qanoq ingerlatsinermut akileraarutitigut ilaatigut isertittarpagut taavalu aamma sulisoqarnikkut. Kisianni taassuma saniatigut akileraarutitut soorlu sinneqartoornermi, iluanaarnermi soorlu udbytteskat. Taakkua soorlu ilaatigut eqqunneqassapput. Kisianni aamma sulisut amerlisarnerisigut. Ullumikkut tappavunga sulisut 12 procentiinnaat nunatsinninngaanneersuupput sinneri Danmarkimi imaluunniit nunani allani najugaqartuullutik. Oqaatigisinnaanngilat qassit procent? Oqaatigiuminaappoq ukiut marluk qaangiuppata isumaqatigiissutip qanoq iluatsitsiginera aatsaat timitalersorsinnaassagatsigu tassani soorunami takutikkumaarpaa qanoq annertutigissanersoq. Isumaqatigiissut naammagisimaarpiuk? Isumaqarpunga tassa naammagisimaartariaqarlutigu pitsaasorujussuarmik nunatsinnut isumaqatigiissusiorpugut sisamanik imalimmik. Tassa niueqatigiinneq suleqatigiinneq Amerikami toqqaannartoq Danmarkikkooqqaarnata aqqutissiuupparput. Taakkulu sinaakkutissat massakkut suliarinissaannut periarfissaqalerpugut toqqaannartumik suleqatigiinnissatsinnut. Tassa tamakku annertoorujussuarmik imaqarput. Taamaattumik tassa pitsaasumik isumaqatigiissusiorpugut. Suu. Illuatungiliuttunit Múte Bourup Egede aamma nunanut allanut sillimaniarnermullu siulittaasup tullerisaa tamassa. Qujanaq. Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut naammassineqarpoq. Illit taanna qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa isumaqatigiissutissat aggersut sinaakkutissaat massakkut kiisami alloriarfigineqarput. Aammalu angusaq pitsaasuuvoq annertuumik nunatsinnut iluaqutaasinnaaneranut sinaakkusiinissamut alloriarnerummat. Kisiannili aamma oqaatigisariaqarpara massakkut alloriarnerusoq tassaammat sulisariaqarnitsinni pisussaaffiliisoq, tassami naalakkersuisut massakkut oqariartuutaat nunatsinni iluaqutaanissaannut tunngasut angussagutsigit ullumikkuminngaanniit suliat angusarput, suli sakkortusisamik angussallugu sulisariaqarpugut. Tassa maannakkut isumaqatigiissut aatsaannguaq eqqaasarput. Tassani isumaqatigiissummi suut ajunngillat? Pitsaasortaat tassaapput suliffeqarfiit nunatsinninngaanneersuunissaat nunatsinnilu aamma ilinniartoqarnissaannut pisussaaffiit annertusarneqaqqinnialermata aammalu annertunerpaamik nunatta pissarsinissaa qulakkeerneqarnissaanut tunngavissanik pilersitsisoqarmat. Kisiannili oqaatigeqqillugu ukiut aggersut aatsaat soorlu assersuutigalugu nunanut allanut naalakkersuisup oqariartuutigisaanni ukiut marluk qaangiuppata aatsaat takussavarput ullumikkut isumaqatigiissutaasup tunngavia ilumut uagutsinnut iluaqutaalluinnartumik naammassineqassanersoq. Taamaammat nunat sulisariaqartugut sakkortusisamik angussagutsigu nunatta atorneqarnerata aamma kalaallit inuiaat aningaasarsissutigissagaat tamakkiisumik. Ilissi isissinniit suut mianersorfissaappat? Mianersorfissat tassaapput massakkut alloriarnerup tulliani kingullermitut arlaatigut annaasaqariasaarsinnaanerput suliffeqarfiit allat ima ilaatigut nunatta avataaninngaanneersut tunineqaratarsinnaanerat naak nunatsinninngaanneersut salliunneqarnissaat isumaqatigiissummi tunngavissinneqaraluartoq. Aamma mianersorfissarput alla tassaavoq massakkut nunarsuarmioqatitsinnut oqariartoratta kikkut nunarsuarmi massakkut qanimut tasiorlugu suleqatigalugillu ingerlanissatsinnut tunngavissamik oqariartuutit aamma taaneqarsinnaammat. Taamaammallu pisarialittut isigivarput Inuit Ataqatigiinninngaanniit nunatsinni nunani allani annertuumik massakkut annertusaat suleqateqalernitsinni nunatsinni ataatsimoortariaqarpugut nunarsuarmioqatitsinnut suleqateqarnissatsinni kalaallit nipaat ataaseq pilersillugulu tunngavissittariaqaratsigu. Múte, qujan pulaaratsigu. Qujanaq. Kultureqarnermut naalakkersuisumik toqqaasoqartariaqarpoq. Eqqumiitsuliornikkut pinngorartitsisut ingerlatsisullu tusagassiuutinut taama nalunaarutertik qulequtserpaat. Ilinniartitaanermut kultureqarnermut ilageeqarnermullu naalakkersuisuusimasoq Ane Lone Bagger naalakkersuisutut aasaq tunuarpoq. Utaqqiisaasumillu ineqarnermut attaveqaqatigiinnermullu naalakkersuisup Karl Frederik Danielsenip akisussaaffik maannamut tigummivaa. Taamaattumik suli maannamut nutaamik naalakkersuisoqalinnginnera isornartorsiorlugu nutaamik ivertitsisoqarnissaa kissaatigaat. Maannami naalakkersuisoqarpugut marloqiusamik naalakkersuisuuffilimmik. Kialluunniit takorloorsinnaavaa akisussaaffigisat amerlippata akisussaaffeqarnermi ilaanut ukkatarinnissinnaanera annikillissasoq, EPI allappoq. Qeqertarsuup Tunuani sinerissap qanittuani umiatsiaaqqamik qaleralinniarneq ullumikkumiit matuneqassasoq Kalaallit Nunaanni aalisarsinnaanermut akuersissutinik nakkutilliisoqarfik taama tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Taamaattumik ullumikkut pingasunngornermi nalunaaqutaq 23.59 naggataamik tunisisoqarsinnaavoq, aalisaatillu tamarmik qaqinneqarissasut aamma nalunaarutigaat. Matusinermi aqutsiveqarfimmi Qeqertarsuup Tunuani akuersissutit 47-JK-mik naaneqartut kisimik eqqorneqassapput. Majoriami siunnersuisartutut ilinniagaqarneq nutaaq ullumikkumiit aallartippoq. Tassami Majoriami siunnersuisartutut ilinniagaqarnermik nutaarluinnarmik Majoriami suliffissarsiuussisarfinni atorfeqartunit 20-t peqataaffiusumik ilinniaqatigiit ilinniagaqartitaanerat niuernermik ilinniarfiup aallarteqqammerpaa. Suliffeqarnermut ilisimatusarnermut avatangiisinullu naalakkersuisoq Jess Svane tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarpoq. Ilinniakkap saaffigisai tassaapput innuttaasunik saaffissaaleqisunik sulianik isumaginnittartut Majoriami kommunini sulisut. Qaleralinniarnermut tunngasumut ilassutissaqarpugut. Aqutsiveqarfimmi Uummannami sinerissap qanittuani umiatsiaaqqanut qaleralittassiissutit oktoberimi novemberimilu pisassiissutaasut aamma nungunneqarmata aalisarneq ullumikkuttaaq matuneqassasoq Naalakkersuisut nittartagaatigut Kalaallit Nunaanni aalisarsinnaanermut akuersissutinik nakkutilliisoqarfimmiit nalunaarutigineqarpoq. Aalisarnerlu decembarip aallaqqaataani ammarneqaqqinnissaa aamma allapput. Uummannap eqqaani Karrat Kangerluani qaqqat sisoorsinnaanissaat tassaarsuaqarsinnaanissaalu suli aarlerinarpallaartoq GEUS-ip nalunaarusiaani nutaami inerniliunneqarpoq. Taamaammat Nuugaatsiamut Illorsuarnullu utertoqarnissaa ulorianarpallaartoq nunatsinni upalungaarsimanermut ataatsimiititaliap nalilerpaa. Tusagaq Illorsuarmiunit nikalluallaatigineqarpoq. Una pisimasoq tamattaasugut eqqaamassajunnarsivarput. Nuugaatsiami juunip 17-ianni 2017-imi tassaarsuaqallarmat. Tamatuma kingunerisaanik Nuugaatsiarmiut Illorsuarmiullu nunaqarfitsik qimattariaqalerpaat. Ukiut pingasut qaangiutereersut ulloq manna tikillugu Karrat Kangerlua nunaqarfiginissaa navianarpallaartoq aammaarluni GEUS-imiit misissuinerit takutippaat. Illorsuarni Nuugaatsiamilu najugaqartoqarnissaa navianaateqartoq nunatsinni upalungaarsimanermut ataatsimiititaliamit paasisat aallaavigalugit aamma taama naliliivoq. Tusagarlu Illorsuarmiut peqatigiiffiannit nikalluallaatigineqarpoq. Tassa nikalluallannaqaaq, aasiinaasiit ungasianinngaanniit satellittik misissuinerit najoqqutaralugit ilip tassa paasisorisanik tunngaveqarluni oqaaseqarneq tassa nikalluallannarpa. Illorsuarmiut nunagisaminnut angerlaqqinnissartik anguniarlugu peqatigiiffik Illorsuarmiut pilersippaat. Taakku isumaqarput Karrat Kangerluata navianarnera eqqartorneqartillugu Illorsuit Nuugaatsiarlu ataatsimoortinneqartariaqanngitsut. Illorsuit eqqugaanngitsut eqqugaasutut pineqarnera naammalerpoq. Aamma Nuugaatsiarmiunut ilanngullugit eqqartorneqartarnera aamma naammalerpoq. Illorsuarmiut ajutoorfiunatik ajunaarfiunatillu inuugut nunaqarfimminninngaanniit qimagutsinneqarput. Taanna piaarnerpaamik aaqqinneqartariaqarpoq. Illorsuarmiut nunagisaminnut utersinnaaneranik Naalakkersuisut pilersaaruteqarnersut Inatsisartunut ilaasortap Aleqa Hammondip Naalakkersuisunut septembarimi apeqquteqaatigaa. Illorsuit Nuugaatsiarlu kiisalu Karrat Kangerluani taakkununngalu atassuteqartut qaqqat annertuumik sisoornissamut tassaarsuartoqarnissaanullu ulorianaateqarnerat peqqutigalugu Kalaallit Nunaanni upalungaarsimanermut ataatsimiititaliap aarlerinartutut nalilerpaat. Tamannalu tunngavigalugu Illorsuarni innuttaasut uternissaat illersorneqarsinnaanngitsoq avatangiisinut naalakkersuisoq akissummini allappoq. Taamaakkaluartoq Illorsuit ammaqqinneqarnissaa peqatigiiffik Illorsuarmiunit kissaatigineqarpoq. Juullermi marissuartoqaraluarmalluunniit Illorsuarni ajutoortoqanngilaq. Sumininnguamilluunniit, angallammilluunniit, suminermilluunniit ajutoortoqanngilaq. Allaat angallatit Illorsuit saanni kisaqqasut taakkua akornusinngillat marissuartoqaraluarmat. Taamaattumik nunaqarfimmik inuerutsitsinissamut tunngavissaqanngilaq. Illorsuit Nuugaatsiallu ammaqqinneqarnissaannut periarfissanik qulaajaanermik misissuinissamik Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Inatsisartunut ilaasortap Múte Bourup Egedep Naalakkersuisunut suliakkiissutitut siunnersuutaa novembarip pingajuani Inatsisartuni saqqummiunneqassaaq. Italiami coronavirusip tuniluunneroqqilernerani sakkutuut napparsimaveqarfik ikiorlugu coronavirusimut misissuisarfinnik biilerluni aqqusaarneqarsinnaasunik pilersitsipput. Misiliutitullu maani illoqarfiup Romip kujasissortaani sakkutooqarfiup eqqaani coronamut misissuisarfik siulleq oktobarip 24-ani ammarneqarpoq. Italiami illersornissamut ministereqarfiup oqarnera naapertorlugu pilersaarutit tamakkiisumik piviusunngortinnerani nuna tamakkerlugu coronamut misissuisarfiit 200-t sakkutuunik 1400-nik sulisoqartut pilersinneqarsinnaapput. Aallaqqaammut sakkutuut ilaqutaallu misissortissinnaassapput. Kisianni kingusinnerusukkut sakkutuujunngitsunut misissortissinnaanissamut neqeroorteqartalerumaartut pilersaarutaavoq. Frankrigimi illoqarfiit pingaarnersaat Parisi nalinginnaasumik nunani tamalaanit takornariaqarluartaraluarpoq. Kisianni takusinnaasatsitut sumiiffiit ornigarneqarluartaraluartut killilersuinerit assigiinngitsut pissutigalugit inoqarpianngillat. Tassami nunani tamalaani coronavirusip tuniluunnerani aamma Frankrigi eqqugaavoq. Frankrigi 65 millionit sinnerlugit innuttaqartumi inuit 1,19 millionit sinnerlugit coronavirusimik tunillatsinnikuusutut nalunaarsorneqarput. Taakkunannga 112.000-it sinnerlugit peqqisseqqereerlutik. Ukioq manna coronap ajornartorsiutaanera pissutaalluni timersornikkut kulturikkullu aaqqissuussinissaraluit amerlaqisut taamaatiinnarneqartariaqarnikuupput. Tamanna pissutaalluni Kommune Kujallermi timersoqatigiiffinnut kulturikkullu suliniutinut aningaasat tapiissutaasartut suli sinneqangaatsiarput. Taamaammat Kommune Kujallermi timersoqatigiiffiit kulturilerisullu ukiup naanissaata tungaanut arlaannik aaqqissuussiniarunik aningaasanik tapiiffigineqarsinnaanerat periarfissaavoq. Ukioq manna coronap ajornartorsiutaanera pissutaalluni timersornikkut kulturikkullu aaqqissuussinerit killeqarnerat Kommune Kujallermi kulturimut sunngiffimmut pitsaaliuinermilu ingerlatsivimmiit maluginiarneqarpoq. Suni tamanna soorunami eqquivoq timersuutit amerlanerpaat nuna tamakkerlugu nammersuarsinnaanermut ingerlanneqartut sunitsinneqaramik. Kujataani timersoqatigiiffiit ukioq manna angalanissaanut Kommune Kujallermiit aningaasaliissutit 1,2 millioner koruuniusut suli 500.000 koruuninik sinneqarput. Taamaammat timersoqatigiiffiit arlaannik aaqqissuiniarunik aningaasanik taperneqarnissamut qinnuteqarsinnaanerat periarfissaqalerpoq. Timersoqatigiiffiit kikkulluunniit qinnuteqarfigisinnaavaat Kujataani aaqqissuussiniarnerminnut. Nammineq matoqqasumiusinnaapput, ilai trænerissaminnik tikisitsinissamik qinnuteqaatigivaat, ilaasa nunaqarfinninngaanniit illoqarfimminngaanniit tikisitsillutik unammiuaarnerit ingerlannissaannut qinnuteqaatigivaat. Kulturilerisut soorlu nipilersortartut allallu arlaannik aaqqissuussinissaannut Kommune Kujallermiit ukiumut aningaasaliissutaasut 1 millionit koruunit suli aamma 500.000 koruuninik sinneqarput. Arlaannik aaqqissuiniaraanni aningaasanik taperneqarnissamik aamma periarfissaqarpoq. Nipilersortitsinerusinnaapput apeqqutaalluni sumut samminersoq, ilaa meeqqanuunersoq, tamanut ammanersoq, soorunami ukua allaapput imigassartalimmi aaqqissuiniartut, taakkununnga pisinnaanngillat. Ukiup naanissaata tungaanut qaammatit marlussuinnanngormata Nanortalimmi, Narsami, Qaqortumi nunaqarfinnilu arlaannik sammisassaqartitsillutik unammiuaartitsillutilluunniit aaqqissuiniat aningaasanik tapiiffigineqarsinnaanerat suli periarfissaqarpoq. Aningaasaliissutaasut sinneruttut nungunnissaata tungaanut imaluunniit ukiup naanissaata tungaanut una qinnuteqarfigineqarsinnaanerat atuutissaaq. Midtbane. K-1933. Coronalli ajornartorsiutaanera pissutaalluni arlaannik aaqqissuussiniaraanni inuit peqataasinnaasut amerlassusaat suli killilersorneqarmata maleruagassat malinneqarnissaat Kommune Kujallermi sunngiffilerisut kajumissaarutigaat. Tamakkuupput ullumi pingasunngornermi nutaarsiassiissutigerusutagut. Inuusuttuunermi aqqusaartakkat pillugit aallakaatitassiaq Inuushow KNR-TV-kkut unnummut arfineq-pingasunit isiginnaarsinnaavat. Unnussiorluarisi.